एक बार एक सांप ने एक जुगनू को पीछो धरियो और उस जुगनू को मार लाखणो चाहतो थो। तो जुगनू भागते भागते थकी गयो, हारी गयो। अने उन्ने सांप को क्यो कि रुको, रुको, हूँ आपसे तीन प्रश्न पूछी रियो हूँ, उना तीन प्रश्नों को जवाब दी दो, अने आप म्हारे मार लाखजो। तो उन्ने क्यो कि कई, तो उन्ने क्यो कि हूँ तमारी खुराक है कई? तो सांप ने क्यो है ही नी। उन्ने क्यो म्हने तमारो कई बिगाड़ियो कई? तो बोले कि कई भी नी बिगाड़ियो। तो फिर उन्ने क्यो म्हार से तमार तकलीफ कई है? क्यों मारनो चाही रिया है तम म्हारे? क्यों म्हारो बुरो चाही रिया है तम? तो उना सांप ने क्यो कि म्हारे थारा से कई भी आफत नहीं है ने तने म्हारो कई भी नहीं बिगाड़ियो, पर म्हारे थारो यो चमकणो है नी, यो चमकणो बहुत बुरो लागी रियो है, इकालिए हूँ थारे मारनो चाही रियो है। और या सच बात है दोस्तना, या सांप और जुगनू की कहानी ज नी है, या तमारी न हमारी भी कहानी है। जैसे ज अपना आसपास में कोई आदमी तरक्की करने लागे, कोई आदमी अपनी मेहनत का बल पर ऊपर चढ़ने लागे, कुछ अपना वाला लोगना के वा बात बिल्कुल भी नी सुवाय। वी चाय कि यो कसे आगे बढ़ी रियो है, वी या चाय कि इके कसे नीचे पटका, कसे चार जना में इकी बुराई करा, कसे इका काम की बुराई करा, कसे इका नीचो दिखावा। खाली इना काम में लग्या हुआ रहे कुछ लोगना, जबकि अपन ने उनको कोई न कोई को कई भी नी बिगाड़ियो। या बात खाली सांप और जुगनू की नी है, या बात आपकी और हमारी भी है। क्यों पसंद नहीं है यहाँ कि अपना आलो कोई आगे जाए, अपना आलो कोई अच्छो काम करे, अपना आलो कोई ऊपर चढ़े? अरे कोई अपना आलो अगर ऊपर जाएगो तो नीचे हाथ पकड़ीन तमारे भी ऊपर उठाएगो, पर काकाजीना पेला उका तो ऊपर जान दो, उका टांगड़ा पकड़ीन उका नीचे खेंचो न उका ऊपर ही नहीं जान दो। खाली इका सरू यो ऊपर चली गयो तो अपन नीचे री जाएंगा। अरे उका जो ऊपर जई रियो उका थोड़ो सहारो लगाई दो कि ले और जा ऊपर। अन फिर हमारे भी ले ले जाए। या भावना जिन दन आपका न हमारा अंदर रहेगी, उन दन सबकी तरक्की होएगो, सबकी तरक्की, सबका साथ, सबका विकास असो होएगो। टांग पकड़ीन खेंचना से नी होएगो। इकालिए कोई भी अपना मई को आदमी किना भी क्षेत्र में तरक्की करे, किना भी क्षेत्र में आगे बढ़नो चाहे तो उका सपोर्ट करो, न कि उको विरोध करो, उका कामना की खामी निकालो, उका नीचो दिखानो चाहो। आप सबका जय श्री राम।